ตั้งลาวตัดถิ่มโลด มันก็เป็นการบ่อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย เทื่อช้างเทื่อหยังมาก็พอได้กินส้มกินเมี่ยงนั่นนี่ นี่ล่ะ บ่อนนี้แหละ บ่อนเลยสิเฮ็ด บ่อนนอนๆนี่ ดินมันก็เพียงคักอยู่ติพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮ็ดอยู่นี่เลย มันบ่แม่นโพนนะ มันโนนซื่อๆ เฮ็ดอยู่นี่เลย แล้วก็จงไว้หลังบ้าน สมมุติว่าหลังบ้านไว้เฮ็ดเฮือนครัวบ่ หรือว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวทางนั้น เฮ็ดห้องน้ำอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่พี่น้อง มันกว้างแฮงดินน่ะ มันกว้างแฮงแล้วมันก็โอเค นั่นจะเป็นเฮือนเสาเทือง เฮือนเสาเทืองก็พี่น้องซื้อเอา เพราะว่ามีตั้งแต่สี่ เอ้ย ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ 4 คูณ ยัน 4 คูณ 5 นี่ เป็นกระเทือง ประมาณนี้แหละ 4 คูณ 5 หรือ 4 คูณ 6 หนึ่ง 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 สอง ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโอลิก็มาที่ดินใหม่ของน้องแตพี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นก็บ่าวโอลิต้องขอโทษขออภัยทุกท่านที่เฮ็ดให้บ่ถืกใจเด้อ บ่าวโอลิจะขอเว้าแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะ เรื่องราวบ่าวโอลิที่เว้ากับน้องบอยมื้อเช้านี้ว่า อ้ายน่ะบ่อยากให้มาอยู่ เพราะว่าระหว่างที่เฮ็ดเฮือนนี่ ว่าย้านนอนผู้เดียว แล้วไปนอนกับเมียน่ะ นอนบ่อนบ่มีล็อกมีหยังหั้นนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ย้านไว้ ย้านทุกอันทุกแนวแหละพี่น้อง นอนก็นอนต่ำอีก สมมุติว่านะ แล้วมันบ่แม่นพื้นที่ที่เฮาคุ้นเคยนะ เว้านำน้องบอยนะ ลาวก็อายุยังน้อย เนาะพี่น้อง ย้านมันอันตรายกลางค่ำกลางคืน เฮาบ่แน่ใจภัยในโลกได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มี FC หลายคนก็ตำหนิบ่าวโอลิว่า เรื่องมันบ่ทันได้เกิด ก็เว้าไปก่อนหั้นนะ ประมาณนี้ บ่าวโอลิจะว่าจั่งซี้ สิ่งที่เฮาเว้าไปทั้งเบิดคือเฮาเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่าให้น้องเพิ่นอยู่นะอยู่ได้ บ่าวโอลิบ่ห้าม เรื่องห้าม บ่าวโอลิบ่ห้าม บ่ห้ามเนาะ บ่ห้ามอยู่แล้วเรื่องห้ามนะ แต่ว่าเฮาน่ะเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องเพิ่น อยู่ที่เพิ่นสิตัดสินใจว่าจั่งใด ถ้าว่าเพิ่นว่าอยู่ได้ แล้วปลูกสูบปลูกผามอยู่ ซื้อแนวนั้นแนวนี้มา หม้อแฮกตะกะโปมา แล้วเพื่ออยู่ในดินตัวเอง อยู่ได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าหนึ่งก็คือ เจ้าสิอาบน้ำอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ อาบน้ำอาบในอยู่ไสล่ะ กลางค่ำกลางคืนเนาะ ฟืนไฟเจ้าเด้ สิอยู่ไสพี่น้องเนาะ ห้องน้ำห้องในเจ้าก็บ่ทันมี และมันบ่ทันได้มีจักอย่างหั้นนะเนาะ และเวียกก็ยังบ่ได้มีให้เฮ็ดหั้นนะ ถ้าสมมุติว่าเนาะ สมมุติว่าแล้วเฮือนแล้วซาน มันฮอดยามไฮ่ยามนา สมมุติว่าอยากมารับจ้างทำไฮ่ดำนาอยู่ทางพี้ก็ได้ไปนะพี่น้องเนาะ ทำไฮ่ดำนา ไถไฮ่ไถนา สมมุติน้องบอยก็ได้ลกกล้าก็ได้พี่น้องเนาะ มันก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง ส่ำนั้นน่ะนะ ซ่อยกันเฮ็ดซ่อยกันหา แต่ว่าในตอนนี้นะ เรื่องราวของมันก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างยังบ่ได้เพียบพร้อม แล้วคันสิมาเอาเตียงมาอยู่ แล้วเอาผ้าบาดปกนะ หนึ่งคือความร้อน กลางค่ำกลางคืน ความร้อน แล้วก็กลางเว็นแหน่ กลางคืนแหน่ และโดยที่บ่ได้มีพัดลมอีหยังจักต่างๆเลยพี่น้องเนาะ น้ำอาบก็บ่มี เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีฮอดบ่อนอาบน้ำ บ่าวโอลิก็เลยว่า ความสบายของน้องๆ แล้วก็ความปลอดภัยของน้องๆนะ มันบ่อันนั้นพี่น้อง แล้วก็ย้านขโมยขโจรพร้อม กลางค่ำกลางคืน ไว้โทรศัพท์และสิ่งของมีค่า มันบ่มีไผฮู้หน้าฮู้ใจได้พี่น้องเอ้ย คนเฮานะพี่น้อง บ่แม่นย้านผู้หนึ่งผู้เดียว ย้าน ย้านไปเบิดซุหม่องซุอันซุแนวแหละ บ่อนที่ลาวบ่เคยอยู่หั้นนะ บ่ได้ลึ้งไผเนาะ เฮือนชานบ่มีล็อก อยู่นอนเตียงกลางเดิ่นพี่น้องเนาะ มันค่อนข้างจะอันตราย บ่าวโอลิก็เว้าเพื่อความปลอดภัยของน้องๆ แต่ว่ามี FC สอง สาม สี่ ห้าคอมเมนต์พุ้นล่ะพี่น้อง ว่าบ่าวโอลินะบ่อยากให้เขาเจ้ามาอยู่ ว่าบ่าวโอลินะเว้าไปก่อน สิ่งที่มันบ่เกิดก็เว้าไปแล้วเนาะ อันนี้บ่าวโอลิก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ที่บ่าวโอลิเว้าไปทั้งเบิดนะ บ่าวโอลิเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องเพิ่น และย้านน้องเพิ่นน่ะอยู่บ่ได้เนาะ เฮือนชานบ้านช่องของพ่อของแม่ลาวก็มี ลาวสิมาอยู่ลำบาก ถ้าเฮือนแล้ว มันย้อนแย้ง มันบ่เป็นไป ได้ปานนั้นนะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมุติว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำก็ยังพอคิดออก บ่าวโอลิ หนึ่งก็ค่าใช้จ่ายเด้พี่น้องเนาะ สมมุติว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซ่อย ละสองคนตะเพิ่นน่ะสิเอามาแต่ไส ข้าวน้ำซ้ำปลา สิกินอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ค่าใช้จ่ายมันบ่ได้ถูกๆเนาะ แล้วก็ อีกอย่าง สมมุติว่าลาวเมืออยู่บ้านปู่บ้านย่าลาว ลาวยังว่าได้นึ่งข้าวเป่าไฟสู่ปู่สู่ย่าลาวกิน ผัวลาวก็ยังได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการนำพ่อนำแม่ลาว ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ ถ้าแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ FC บางท่านเพิ่นก็คือบ่พาน้องแตมาเบิ่งดินเบิ่งดอนของลาวแน่ อันนี้ก็บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าดินนี่มันอยู่ใกล้เฮือนของเก่าของลาว ลาวเห็นแล้ว ลาวรับรู้แล้ว ว่าดินตอนนี้มันเป็นจั่งใดหั้นนะ ลาวก็อยู่คุกคีอยู่นี่ตลอดเนาะ ลาวฮู้บ่อนอยู่แล้วว่าลาวสิอยู่ไสอยู่ไสนะ ลาวฮู้คักแล้ว อันนี้นะเนาะพี่น้อง ติเด้อ อันนี้ก็บ่าวโอลิขออธิบายแน่ ถ้าบ่ถูกใจทาง FC ท่านใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สิ่งที่บ่าวโอลิเฮ็ดนี่ บ่าวโอลิว่า บ่าวโอลิเฮ็ดใน สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับบ่าวโอลิคิดแล้ว ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวโอลิบ่มีหยังหลายดอก บ่ได้มีหยังสิเว้ากับน้องๆสองคน มีแต่แนวหวังดีทั้งนั้น อยากให้น้องเพิ่นสมบูรณ์แบบที่สุดส่ำที่เป็นไปได้เนาะ สิ่งที่บ่าวโอลิบ่อยากให้มาอยู่นั้น บ่แม่นว่าบ่อยากให้มาอยู่ในดินแบบนี้ ย้านน้องเพิ่นบ่ปลอดภัย อยากให้มีบ่อนอยู่บ่อนเซาอีหลีอีหลอ แล้วจั่งมาอยู่พี่น้องเนาะ แล้วจั่งมาอยู่แบบเป็นตัวเป็นตน อันนั้นนะบ่าวโอลิอยากให้เฮ็ดว่าซั้น มันจั่งสะดวกสบาย มีเฮือน มีบ่อนอยู่บ่อนเซา ห้องนอนก็ล็อกอย่างดี ว่าขโมยขโจรขึ้นก็มันจั่งบ่ย้านบ่กลัวเนาะ ต้องเข้าใจตัวนี้พี่น้องเนาะ แม่นอยู่ บ้านเมืองมีขื่อมีแปมีกฎหมาย ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเด้พี่น้อง ในเมื่อลาวก็บ่ได้ลึ้งไผอยู่แล้ว กับอีกอย่างเมียลาวก็บ่หัน เนาะ ลาวก็ยังน้อยหั้นนะ ทางด้านน้องบอยก็อยากให้เข้าใจตัวนั้น แล้วบ่าวโอลิละเลยว่าเป็นห่วงตัวนี้ ถ้าว่า FC มีความเห็นแนวใด บ่าวโอลิก็ยินดียอมรับฟังเนาะ อยากด่าก็ด่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ด่าได้ เพราะว่ามันต่างคนต่างความคิดนะ เฮาน่ะบ่ได้มีปัญหาหยัง มีแต่ว่าแนะนำสิ่งที่ดีๆ ถ้าแนวใดบ่ดีเฮาบ่ได้แนะนำน้องๆจักเทื่อเนาะ เรื่องใบตาดินตาเดินนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ถือไว้เอง ในตอนนี้ เพราะว่าเฮือนซานละบ้านช่องน้องเพิ่นนี่ยังบ่ได้เฮ็ด ยังบ่ได้แล้ว ถ้าสมมุติว่าเฮือนซานบ้านช่องของน้องเพิ่นแล้วแล้วเนาะ เฮาอาจจะมาให้ลาวถือไว้ หรือว่าแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่กันอีกที เพราะว่าเรื่องถือไผถือก็มันบ่มีปัญหาพี่น้องเนาะ เพราะว่าดินดอนตอนหญ้าตอนนี้ เพิ่นได้ลงลายลักษณ์อักษรลายเซ็นไว้แล้วว่าห้ามขาย ถ้าบ่ได้รับการอนุญาตจาก เอื้อยจูลี่หรือผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็บ่าวโอลิพร้อมเห็นท้องป้องกัน จั่งได้ขาย สมมุติว่าบ่าวโอลิสิขายผู้เดียวก็บ่ได้ สมมุติว่าอันทางน้องแตสิขายก็บ่ได้ เพราะว่าผู้เพิ่นสุดก็คือผู้เพิ่นซื้อดินซื้อดอน ผู้ใหญ่ใจดี เพราะว่าท่านนายบ้านเพิ่นได้ลงลายลักษณ์อักษรไว้แล้ว หมายเหตุไว้แล้ว ตัวนี้คือสิ่งที่รัดกุมที่สุด ซื้อกับไผก็บ่ซื้อ เพราะว่ามันเป็นดินที่ว่าบ่ได้รับอนุญาต ถ้าเพิ่นบ่อนุญาตเนาะ เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโอลิสิรีวิวให้เบิ่งว่าซั้น เรื่องดินดอนตอนหญ้านี่ก็ ต้นกล้วยนี่เป็นต้นกล้วยของลุงวันชัยพี่น้องเนาะ ของลุงวันชัย แล้วก็อันนั้นพี่น้องเนาะ บ่าวโอลิสิให้เงินลุงวันชัยนะ 500,000 ค่าต้นกล้วยแล้ว บ่าวโอลิบอกแล้วแล้ว เพราะว่าลาวปลูกกะเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ คือต้นกล้วย หมากกล้วยนี่ก็บ่ทันให้ลาวบักดอก ปันกันกินพี่น้องเอ้ย บัดมันใหญ่กันเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิให้ลาวนะ 500,000 แล้วก็ไปปันกันกิน ตัวมันใหญ่ก็กิน ตัวใดอันนั้นตัดออกก็ตัดออกนะ ตัดถิ่มก็เสียดายคือว่าแหละพี่น้องเนาะ อยู่กับบ่าวโอลิบ่ได้ให้ทะเลาะกันดอก เนาะ เพราะว่าเฮาเว้าคักแล้วนะ เฮามาบอกมาแจ้งเบิดทุกอันแล้วเนาะ สิ่งที่ให้จุดประสงค์ของเฮานะ เนาะพี่น้อง เรื่องน้ำส้างนะ ถ้ามันยอกได้ก็ยอกนำกัน บ่าวโอลิว่า ต่างคนต่างทุกข์มาพึ่งพาอาศัยกันเนาะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง ตามนั้นนะเด้อพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใด บ่าวโอลิก็ต้องขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคน ขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่เบิดทุกท่าน ถ้าเว้าหยังผิดพลาดประการใด หรือว่าเว้ารุนแรงต่อน้องเพิ่นหั้นนะ เฮาขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ แต่ว่าบ่าวโอลิเองคิดว่าก็ธรรมดาแล้วส่ำนั้นเนาะ เอา โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งดินดอนตอนหญ้านำกัน แล้วก็ว่าบ่าวโอลิสิปลูกเฮือนใส่บ่อนใด นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ดินดอนตอนหญ้าก็สิประมาณนี้ ความกว้างกะพี้ กะพี้ไปพุ้น ออกเฮือนแล้วนี่ นี่เฮาสิเฮ็ดอยู่สิประมาณนี้นะ นี่ เฮ็ดแบบว่า เอาบ่อนนี้ เสาหนึ่งอยู่หั่น เอาสิยาวออกมาแบบนี้ อันนี้บ่อนลุงวันชัยลาวผูกงัวใส่นี่ เด้อ เฮ็ดแกงหน่อไม้บ่ แม่เฒ่าปาน โอ้ย บ่ได้ว่าเฒ่าวันชัยบ่อยู่บ่มื้อนี้ ลาวไปอินขายขี้ฝุ่นยังสิมาอยู่ จักหน่อยแล้วเพิ่นก็มาแหละ โอ้ เพราะว่าเฮาสิเอาเงินให้อันนั้น เงินกัน บ่ได้เอา บ่ได้ให้เบิดดอกมื้อนี้นะ เงินแม่เฒ่าทุกที่เอาเบิดละ ก็เลยสิให้ส่วนหนึ่งก่อน ไว้มื้อหน้าพร้อม ให้เทื่อละส่วนซะเนาะ แล้วแต่ย่าแล้วย่า เจ้าสิย่วงน้ำได้บ่เฉยบ่นี่ โดย เออ เก่ง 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 ย่วงน้ำได้แล้ว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดบ่มไว้แล้วบ่ แต่มันแก่ โดย โอ้ ดี ดี นี่ล่ะพี่น้องเนาะ นี่ก็ไว้ให้มันแก่ ตัดอีก นี่ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไว้ให้มันแก่ แล้วตัดเอาอีก กล้วยแล้วเด้ เฮาสิสั่งแล้วตัดถิ่มโลด มันก็เป็นการบ่อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย เทื่อสร้างเทื่อหยังมาก็พอได้กินส้มกินเมี่ยงแล้วนี่ นี่ล่ะ บ่อนนี่แหละ บ่อนดีสิเฮ็ด บ่อนนอนๆนี่ ที่มันก็เพียงคักอยู่ที่พี่น้องเอ้ย เนาะ เฮ็ดอยู่นี่เลย มันบ่แม่นโพนนะ มันนูนซื่อๆ เฮ็ดอยู่นี่เลย แล้วก็จงไว้หลังบ้าน สมมุติว่าหลังบ้านไว้เฮ็ดเฮือนครัวบ่ หรือว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวทางนั้น เฮ็ดห้องน้ำอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่พี่น้อง มันกว้างแฮงดินน่ะ มันกว้างแฮงแล้วมันก็โอเค นั่นจะเป็นเฮือนเสาเทือง เฮือนเสาเทืองก็พี่น้องซื้อเอา เพราะว่ามีตั้งแต่สี่ เอ้ย ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ สี่ คูณ ยัน 4 คูณ 5 นี่ เป็นกระเทือง ประมาณนี้แหละ 4 คูณ 5 หรือ 4 คูณ 6 หนึ่ง สอง ประมาณ 4 คูณ 5 บ่เกิน 4 คูณ 6 ยังหลังใหญ่แฮง พอแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ได้ แต่ว่าเฮาสิบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮาสิเฮ็ดสูงประมาณนี้แหละ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันคัก คักโลดหั้นนะ สิวงกบวงหยังใส่เนาะ นี่เด้ แต่ค่าหลักนี้ แล้วก็ฮอดพู้น ฮอดตะข่ายพู้น ค่อนข้างจะกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้าสมมุติว่าให้น้องนุ่งเพิ่นมาอยู่หั้นนะ อยู่แบบนี้อากาศมันร้อนได้ยามนี้พี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนยามนี้นะ บ่าวโอริแล้วเลยเป็นห่วงน้องๆเพิ่น สิอยู่บ่ได้ว่าซั่นซะ FC บางท่านเพิ่นว่าคือบ่ให้น้องเพิ่นมาเบิ่งอันดินดอนตอนหญ้าแน่ บ่าวโอริก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะ ทางทีมงานพาน้องเพิ่นนะ ไปนั่น ไปหลิ้นอยู่ อันนั้นพี่น้องเนาะ ไปหลิ้นอยู่นำพ่อจ้อยว่าซั่นซะ บ่าวโอริเห็นในคลิปอยู่ ทางเอื้อยจูลี่เพิ่นว่าเนาะ ให้บ่าวโอริจัดการหาเสาหาหยังนั่นแหละพี่น้องเนาะ เก้าต้นเพิ่นว่าเนาะ เฮ็ดให้มันแน่นมันหนา บ่าวโอริก็สิจัดหา เพื่อให้เพิ่นได้สบายใจเนาะพี่น้องเนาะ ได้เสาได้หยังแล้วก็จั่งหารือกัน บ่ต้องย้านดอกพี่น้องเนาะว่า เดี๋ยวเพื่อนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้มันเสร็จสมบูรณ์ไวๆ ถ้าน้องเพิ่นอยากมาอยู่นะ บ่าวโอริว่านะ เรื่องตะข่ายกันหยังกะ เอากระป๋อมพี่น้องน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ใช่เนาะ ไปแล้ว เรื่องของตะข่ายเนาะพี่น้องเนาะ ตะนางอันนี้ แล้วเฮาจั่งคิดหาใหม่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่าของลาว ลาวก็กู้เอาเนาะพี่น้อง เฮาบ่ตีลาวได้ เฮาสิซื้อให้ลาวแล้ว ไปสิเอาคืนมันเป็นไปบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ซื้อให้ลาวไปใช้งานแล้วหั้นนะ เนาะ ก็ให้ลาวอยู่ในส่วนของลาวไป สบายดีเด้อ โดย โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตของคน อยากให้ FC เนี่ยพิจารณาเบิ่ง แล้วก็ให้พิจารณาเบิ่ง บ่าวโอริเฮ็ด ถืกหรือบ่ถืกก็แล้วแต่ FC สิตัดสินใจพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวโอริเฮ็ดตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ สิ่งใดมันเกินก็อันนั้น ทีเดียว มีแต่ปะไว้ก่อนกล้วยเนาะลุงเนาะ มันอ่อนเนาะ เสื้อชามเฮ็ดเฮือนแล้ว ชามอีหยังแล้ว จั่งตัดเอาไปบ่มอีก เขาเจ้าก็ได้ นี่คนบ่ทันแล้วอยู่มันติด เออ อย่ามัน เป็นละลักอยู่แล้วเนาะ แล้วบ่แล้วกัน ว่าจบ คือว่ามันอ่อน มันบ่แม่นมันอ่อน เด้ มันเฮาพังดนเนาะ เฮาพังแต่ดนเลย คือ เจ้ากวาดพุ่นไปขายบ่ ฮะ ได้จักพันกวาดพุ่นไปขาย อันน่ะสอบ 5,000 เอ้า คือถืกแท้ เขาเห็นเฮานั่นแหละซื้อถืกเนาะ โดย ได้แปดสอบ เออ เจ้ากวาดเอานี่บ่ เจ้าผูกงัวใส่ เจ้ากวาด แปดห้า 40 เนาะ ได้ 40,000 ขายใส่น่ะ ขายห้านเวียดนั่นได้หยัง เออ มันซื้อเบิดเนาะ เวียดเนาะ ไอ้ ซื้อเบิด ไอ้เวียด ของในแผ่นดินนี่ ดินนี่มันกว้างคักอีหลีเนาะลุงเนาะ โดย ว่าสิเฮ็ดเฮือนไว้ให้เขา แบบเวลาเขามาบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่า ให้เขามาเช่ามาซ่อน เดือนทั้งนี้ก็นี่ จับเบิ่ง หืม โอ้ ยังมีอยู่เนาะ มีกันนั่นนะ โอ้ อยู่นี่แล้ว นี่ ตรงเป๊ะเลย โอ้ บาดได้ฮะ บาดได้เนาะ บาดมือ อ่ะ นี่แหละ น้ำก็จักมันเป็นหยังเนาะลุงเนาะ น้ำอยู่ นี่ โอ้ จักเรื่องเลย มันใส่การบ่ค่อยได้ จอบัก มันเป็นอะไรของมัน มันบ่เกี่ยวคนเจาะคนหยังดอก มันเกี่ยวกับดินข่อยว่า เขาก็เอาจนควันได้ ผู้ข่าวว่าดินเจือน ลองมึงดู ออกอยู่บ่เจ้าเนาะ ฮะ ออกอยู่ โอ้ ออกอยู่นะ เย็นอยู่เนาะ เย็นคือเรา มันออกหน่อยเนาะ ออกหน่อย มันสั่นจังวะ มันเป็นลักษณะลมมันบ่ ถ้าว่าลมพัดตัวนี้เป็นเนี่ย คือดีดขึ้นจ้ะ จังว่ามันเป็นเหตุใด ใช่ สูบรถจักหน่อยมันก็เป็นน้ำจมน้ำไขมัน สูบมันนั่นจนตายจนไข่น้ำก็เป็นน้ำแล้ว มาก้วนเลยว่าเนี่ย จมเส้นสาย บ่ควรเบิด บ่เบิดนะ แนวใดมันก็ใส่คันเหิงปานนี้เนาะลุง มันนอนหมดแล้วนะ เฮาเกิดมาบ่เคยเห็นได้ทางนะ เฮาก็ว่าสักหลายหน่วยแล้วเด้ แม่น เป็นสิบแล้วเฮาสักน้ำอะ ไปสักให้คนนะ มันเกิดจะดินบ่จ๊ะ เฮ้ยเด้ เป็นถูกไว เออๆ โอ้ เมื่อย ไหว นี่แหละพี่น้องเนาะ น้ำกระแจ้งก็กินได้เยอะ สมมุติว่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้ ช่างกับเบาหลีก็สิขอน้ำนำลุงวันไซแล้วก็สิ อันนั้นแหละพี่น้องเนาะ ให้เราซื้อ M100 จักเล็กจักน้อย ขอน้ำให้เพิ่นสูบเอา ข้อยสิเอาช่างมาแต่บ้านอื่น ผู้ใดข้อยเอามานะ เนาะลุง แม่น มาแต่บ้านนาเทิง เคยไปบ่ โอ้ ทางท่าสว่างเด้ลุง ฮู้ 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 เพิ่นก็สิลัดมาทางนี้แหละ ตรงกระเตียวเนาะ ใกล้อยู่ นี่แหละพี่น้องเนาะ เอ้า บ่ให้ดราม่ากันเด้อพี่น้อง ดราม่าเบาหลีเด้อ จังใดก็ได้ เบาหลีก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแต่ละอันหั้นนะ ดีแน่บ่ดีแน่ ละคนเฮามันก็ผิดพลาดกันแน่ เทื่อผิดพลาด เทื่อบ่ผิดพลาด มันก็หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้ FC ดราม่าเบาหลีหลาย อีหยังก็ได้ เบาหลียอมผิดยอมแม่นแต่ละอันหั้นนะ บางอันก็ผิด บางอันก็ถูก แล้วแต่ผู้สิเบิ่งสิแยงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็อยากให้ดีเบิด อยากให้คนย่องเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่าในเมื่อบางสิ่งบางอย่างผิดพลาด อาจเบาหลีอาจสิเว้ากับน้องนุ่งเพิ่นแฮงไปบ่ หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักๆ คือเฮาเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องเพิ่น การเป็นอยู่ หนึ่งก็คืออาหารการกิน สองก็คืออากาศ สามก็คือบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะพี่น้องเนาะ สี่ ห้า คือความปลอดภัย มันหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างบ้านต่างเมือง แม่นอยู่น้องแตอยู่บ้านตัวเอง แต่ว่านั่นเด้พี่น้องเนาะ มันเว้าบ่ได้ ขี้ม้าขี้กาวก็หลายพี่น้องเนาะ แต่ละหมู่บ้าน บ่แม่นแต่บ้านนี้ บ้านเบาหลีก็หลาย บ้านไทยก็หลาย ซุมื้อนี้คนเฮา สิ่งเสพติดบางอย่างมันครอบงำบุคคล มันบ่ได้ครอบงำหมู่บ้านดอก แล้วมันก็เฮ็ดให้จิตใจคนน่ะบ่อันนั้นพี่น้อง เอ้า จั่งใด๋ก็ทางคลิปนี้เบาหลีสิได้ขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ